Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда манай Буряад оронһоо хэдэн мянган багшанар хабаадалсаа. Саяан үндэр уулатай Түнхэн нютагай багша хүбүүн, суута мэргэн буудагша Жамбал Ешеевич Тулаевта Совет Союзай Герой гэжэ нэрэ 1943 ондо олгогдоо. 20-ёод хоногой болзорто нютагаа ошожо, амараад ерэхэ табилга үгөө бэлэй. Май һарын дулаахан нэгэ үдэр түмэр замай Култук станцада Түнхэнэй аймагай тосхон, һуурин бүриһөө олон хүнүүд суута баатараа угтахаяа сугларжа, Москваһаа ерэһэн түргэн поездын зогсоходо, тамбур дээрэ юрын солдат хубсаһатай хүнэй гаража ерэхэдэ, тэрэниие таниха хүнүүд гүйлдэжэ ошоод, тэбэрин газарта буулгаба. Угтажа байгшадай нэгэн: «Герой болоһон аад, үбсүүндэнь орден, медальнууд юундэ харагданагүйб? Командир аад, юундэ солдат хубсаһатайб?» — гэжэ гайхан яаран асууба. Тулаевтай хамта ерэһэн солдат хубсаһатай сэрэгэй контрразведкын хүн иигэжэ тайлбарилба: «Мэргэн солдат, снайпер Тулаевай һураг суу бүхы фронт дээгүүр гаража, немецкэ командованиин даабаряар иимэ соносхол тараагаатай. Монгол яһатан снайпер Тулаев немецкэ империин аюултай дайсан гээшэ. Тэрэниие хорооһон хүндэ 1 миллион немецкэ марка мүнгэн шан барюулагдаха. Ушар тиимэһээ бидэ хоёр Москваһаа нааша бэеэ нюужа, хэндэшье танигдангүй хүрэжэ ерээбди». Жамбал Ешеевич тоолошогүй олон үхэлһөө абарагдаһан тухайгаа иигэжэ хөөрэдэг байгаа. Туулмаг гаргажа, альган дээрээ жэжэхэн саб сагаахан шулуухануудые адхаад, тэдэнэй удха шанарые иигэжэ тайлбарилба: «Энэ хайр шулуунууд Саяан уулын үбсүүндэхи Эриншэн хаанай буусаһаа абтаһан юм. Эдэл шулуунууд ами наһыемни абаржал ябаа бшуу. Дайнда ябахадаа үдэр һүнигүй Эриншэн хаандаа, Шаргай ноён баабайдаа, Мүнхэ Сабдагтаа мүргэжэл ябагдаа гээшэ. Шаргай ноён баабайе саб сагаан морёороо гүйлгэн ябахыень оло дахин хараһан байнаб». Жамбал Ешеевич: «Бурхандаа мүргэжэ, шүтэжэ ябаһан хүн хаанашье газардахагүй», — гэжэ хэлээд, дайнай үедэ болоһон ушар тухай хөөрөө. Нэгэтэ лейтенант Тулаев командирһаа даабари абаад, һүниин харанхыда дайсанай бэхижүүлгэдэ дүтэлжэ ошоод, бэеэ нюуха нууга бэлдээд, тэрээн соогоо үүрэй сайхые хүлеэн, дуур-дуур гэжэ һуухадань, гэнтэ ара таладань: «Жамбал, наашаа мүлхиш», — гэжэ үгэнүүд шэхэндэнь һулаханаар дуулдаба. Гайхахын ехээр гайхаһандаа тэндэһээнь һэмээхэнээр гараад, абяа гараһан тээшэ мүлхибэ. Иишэ тиишээ хараашалба. Һэмээхэн абяа гараад үзэнэ, тиихэдэньшье харюусабагүй, тойроод хон жэн. Тэндэһээнь гараад, арбаадшье алхам мүлхеэгүй байхадань, гэнтэ миинэнүүд эшхэрэлдэн ерэжэ, Тулаевай бэлдэһэн нуугада сэхэ тудажа, тэрэниие уйгааг болоторнь бутаргажархиба. Жамбал Ешеевич Тулаев, Советскэ Союзай Герой, 1945 ондо тоонто нютагтаа амиды мэндэ бусажа ерээ һэн. Илалта. Гансахан энэ үгэ 1945 оной майн 9-дэ тэнгэриин сахилгаанай 1000 дахин хүсэтэйгөөр дуулдажа, бүхы юртэмсые доһолгоо бэлэй. Агуу ехэ Илалтые туйлахын тула совет багшанар хаанашье, фронтдошье, дайнай ара таладашье ами наһаяа, хүсэ шадалаа гамнаагүй, үдэр һүниие илгаагүй эсэгэ ороноо хамгаалһан тухай мартажа болохогүй.